Karanchiknula, taytituykuna, mamitaykuna, yachachikuqkuna tukuy. Nuqakuna kanillapa Ankuyaku, llaqta Ankuyakumantapacha. Kay rurananllapa, chaytami rikakunaykillapapaq rurayanillapa. Kay rikakunayki chayqa kan limpia, sikiata limpianllapa chay. Qallarinllapa primertaqa, este, nata ruraq, listapi qayar, chaymantaqa chaliwta ruranllapa naypaqtaqa. Chay tukchirqa, qallarinllapa, chay rikanki chayqa, limpiaq qallariyanllapa. Cada naqkuna amun aypaq, yakuta aypaqkunaqa, metro, metro, metro aypar rinllapa, hasta tukuynin chanankaman. Limpu tukchiqnu karqa, limpu tukchiqnullapana karqa, rikanllapa imanush chay trabajoqa allintachu rurashallapa, mana allinta rurash karllapaqa, uk castiguta rurar, traguta upyanllapa. Upyachinllapa mana bien rurash katinllapaqa. Chaymanta sharin cuando mediodía katinqa mikuq qallarinllapa, tukuy mamitakuna yarakuyanllapa mikuywan char mikunanllapapaq. Chay rikanki chayqa, ya tayanllapa mikunanllapapaq. Qallarinanllapapaqqa, qayanllapa uknin uk pala listapi mikuyninta churananllapapaq chaypinman. Coperoqa chaypis repartikuyan. Chay coperopa yapantanpiqa uk runa cajitata waqachin, nan, este, pingullunwan. Bailiqnu, bailiqnu mikuq qallarinllapa. Chaypim yarakuyanllapa tar. Mayordomaqa cruzninta naypakur shan. Chay mikuywakuna qallarinllapana repartikuq, chayqa mayordomami mikurtaqa aypar naypaqmanqa churayan. Tukuy uknin uknin aypachitin. A ver, chaypiqa tukchir mikur yarqushallapana, ya riyanllapana, kapya maypichi yarakuyan cruzninstuwan, yunsata shachinllapa chayman. Riyanllapana bailir, bailir, tikrakastur trabajunta tukchirna. Chaytam rurayanllapa, chaypi rikanki chayqa. Naypaq cruz charikush riyan chayqami mayordoma shutin. Waknu wamrakuna tukuymi riyanllapa. Escucha, escucha. Sergio y Justo de la Cruz. Buena, Carlos. Zapateadito, zapateadito. ¿Y dónde está el ingeniero Santiago Carlos de la Cruz? Esa cajita de cerveza, toma, hijo suyo. Eso. Una vez más y otra vez más. Esa vueltita, otra vueltita. Uy, muy chévere. Kinchik yachachikuq, yachakuqkuna, kanan nuqa willashunillapa pistikunaymanta. Unay awilitunchikkuna kaynu yakakuq kasha, kanankaman yakakunchikllapa. Kay yanukutaqa, yanukutaqa rantinchik conota. Conota rantimunchik kaynu yanata, y chimantaqa chita wakin shamun kaykunapa, wakin kaypu. Y chimantaqa awallinchik, chipa awallinqa takarpukunata necesitanchik, shukshu, y chimanta chita rurarqa necesitanchik kunkallpu, putki, kallwa y shukshukunata, aguja y hilo también. Chimantaqa chita rurarqa awanchik. Awanapaqqa minimaq ruranchik uk hiluta. Y chaymantaqa wachukuy kaynu ruramunchik cualquier color munashanchikta. Y kaynu awanapaqqa nanchik awillinchik takarpu ima, chimantaqa necesitanchik putki, shukshu, kunkallpu y mini. Kaynu ishkay ruranchik uk chaki lado, kana ladokuna. Y kay camisetaqa rantimunchik tela, munashanchik colorta. Y kaynumi colorta. Y kay lliklla kaynintaqa awanchik. Y awar kay trencillakunata rantimunchik, rantimurqa siranchik nasku rikananpaq. Y kay cintakunatapis rantimunchik, igual siranchik. Y sombrero, waktaqa rantimunchik wak fiesta como kaptin chachimun chaymanta. Pullataqa kay colormanta munashanchik rantimunchik y awanchik, necesitanchik kunkallpu y kallwa, putki, shukshu, uk cono bola kay ruranapaq, y chimanta acabarqa kay manyanta kuchunchik y kuchur ruranchik kay chaypinta aparte siranapaq. Wanu hilo munashanchik colornanta pitinchik. Kay shunqupaqpis igual munashanchik colornanta rantimunchik. Profesora, buenos días. Te voy a enviar mi trabajo de quechua. Allin punchaw, wiraqucha, allin punchaw, yachachikuq. Ñuqa sutiy Araceli Zambrano Infante, 4 watayuq kani. Kaymi aylluy. Taytay, mamay, turi, pani, chichi, chuchuy, paqiri. Kinchik yachachiqkuna, nuqa shutini Alex Junior. Kanan parlashayki kay ima shutin nir. Kayqa shutin ayaq tuktu. Kayqa allin uma nanaqpaq, utaq qaqustur mutkikunchik. Y shukakaqpis buenas pastanta kupakunllapa. Kay shutin yunka tuktu. Kayqa allin chi fiebre, gripkunamanta kunkanchik nanan chikunapaq. Corrish tomanchik takastur kusharita. Kay shutin rosa rosada. Kay takar tomanchik, kayqa alkunta fresco, cuerponchik frescananpaq. Kay shutin lanstia. Kay imapaq allin waki? Cuerponchik parsin, fiebrekunawan kay rupanchik chiwaq kay pasamashki frescamanchik. Kay shutin hachur. Kayqa qishi remediopaq allin. Umanchik nanan chipaqa takar pachanchikkunapaq kay kupakunchik. Ima shutin kay? Kay shutin simbun. Imapaq allin waki? Kay allin coronaviruspaq. Ah, ya. Kanan uk ipalli kay shutin turinjil. Imapaq allin waki? Café kutumanchik jasayuq winchip allin. Pay.